Akiuria. Na Chuchani natie gutwenagiria nontu tukwona. Chuchani najiriaga, riria ariaga igita ringi, auga kwirwa arathucia tonya. Kaana karia gakaara, gatuike gakathucika, gutigatuika Chuchani naingire nathucirie. Kauma agu, ntugu kwari mucemanio anenkanagira cheki ya garungu ya gikundi. Augire, kaana gaku katareritwe, indi wona kwirwa na mariitwa na nenkerwe na nenkwa mariitwa, au akathucia kaana kariku? Kaana karia gatiri ithe, gatii ngina, gathomagira turima. Ai, kaana kari kengatirwe cukuru. Thaa ino mucii kari. Ni ugu nkiaria ugu, ndiaria uta ni mutongoria wa kaana kariku. Inio nkinya bia kuria batiri. No yandika nkandika, nkabandika bakarumwa irio. Kaana aku aturaga agu batiri ukaro bwega, lakini ugiaga gatethia. Indi kaana aku ationaga utethio. No kana kathiite gakarombera gokambacari, gokara karumwa mbacari karugamira. Nyamu ngi bichi yatweanire gwekirwa nkaria, nkaria, nkaria. Indi ni ugu nkugagira Chuchani nero ri, natie gutwenagiria. Bwatha atithomithiria mako mwana. Namwira ti muthomithiria, na untu atakiumba, na ukagia tiumba. Ti kuuga nkarutha, nontu butha kirutha, te ndiuga gicoka gita rigacokete, ikarambi karuthitwe agu. Kuri antu bagwitwa rambi ya kaana aku, bakauga ikathuciri Chuchani. Na kogu natangachire ku, auga kuthucia kaana aku, natie ukaingira kitharimo giako kiria Ngai akanenkerete. Bumwire ugu. Nkiongera agu ndiuga nari gwa bakaana gaku mucii, na akurua augire kariungite. Ka muntu ariungaga guntu ataitethia, naye agatethie. Nigo ndiuga gwagu augire agagatethia, na akariukia kana tangace. Kwa mindi auge gwati kariukia akone mutethia ungi agatethia. Na tontu ti kaana aku aki, na baingi Tharaka kana nkinya Tharaka Nithi yonthe bara akuthukia ugu, na atabarire mbeca na bakengatua, na muntu aikira akimenyaga i mwana wake wenka, uri baira ata? Kinya kangi, kangi gatonya B. Gaku karairi ka Ngai no atonya A. Kau kangi nako gatonya B, wanako nakaingire. Koguo ni Susana yukitie ana baingi mono, akibagingagira kurumwa mbeca. Inkwenda kumwira natie kuingira ana, kabatethue nuria ukumba kubatethia, wegua atibatethia. Ibu nkwenda kwira Susani ugu, atigane na kuingira, ana barumwe mbeca bathome. Aciari bara bathukiritue ana pengine na batikurirwa barie. Aciari bara bayukiritue ana na batikurirwa, bara baingiritwe, iba batikwaria. Bakaria guma bakauga, Chuchani na kinya agatore kwe bo baria aga bayukirwe batariritwe mwana. Eni kwenda kwira Chuchani, please naririkane, wabura athurirwe akiuga ngugwita murume. Na twetigira turi ekuru, nontu ni ekuru, nibo bakwinyirua. Muntu murume aumagaruka athi, mwana etigwa na gina kethinaga. Na kaana aku ututhinia mono, nontu gantura yakwa kuuma mucii gwakwa, i mucii gwa yiri. Kaana aku atinda akwanga, gutie ngugi ingi, nontu gina no atie nomo, gina atinda market kugurira, akiona akona ikumi ria mutungi umwe akanyua chai. Indi kaana aku kena thina mono, Chuchani, egua arori. Na nontu nwathire mucii uyu wona buria ukari na mwaki na buria wi mwaki, ririkana kaana aku, please, gagwitwa Rairi ka Ngai. Na kuthuka nginya kirumi. Kuthuka kirumi. Tia kuiriunga nagu, nagu Chuka, ukiriunga mara, ukiuga, ukirumanagia mbeca, lakini utigite gwaku. Tayo Chabweria. Tigo Chabweria. Nkwenda kwira Chuchani. Wathongothire kansara. Wathi women rep. E munthi urenda ngavana. Urenda ngavana ututethia ata, na utatutethia uri kansara na uri women rep. Ni sawa. Chabweria ndenda uga atiri, ndita Chabweria ndenda kwira aciari bonthe Tharaka Nithi na kura kunthe. Kura mwana wake napeanire na aita bonthe bakugurira mucii. Aba barie, ana batetheke. Kaingo bichi ingire kukuthugita kumurumia mbeca murumia. Yanga. Iyo ugu ndienda kuuga ata ta nderia manager. Ndiugagira ri, aciari bara bena ana bara bathucirue, berwa bakuthucirua ana na mwanka bunthe batitethekaga. Ibacugie kwibariria, bathaurwe au bathaikiritwe, ana bao batethue. Ana wathi community ite, itethagua buria itethagia nuntu. Tendi ugu community ti kwenda gutethia nuntu riu nathucirue ingania. Indi bwegani.